Wuö wïy wøn, yïn a jwøk men-a nenni pedhi ji. Yïn a jwøk men-a ngänyi pedhi ji. Yïn a ngänyi ji møg-a áyïnge yurøng ka bøl kenyani. Ya kwäjji wuö jwøk, kinni bï be jyääg kì yij gwøg men. Bï be jyääg kì yij kwäjji men. Bï be jyääg wuö Yëso Krïstø wë kì yij nywäg men. Nyudh rií, ka nyudh wödø mi, ka nyudh gwøg mi kì bëëd mi wøn kì bøli kenyani. Yïn a Yëso Krïstø wë. Amen. Yï madh yan. Yï dha me nud ki yan kì lany kì kenyani. Ya dwaddi kinni wa kwäjji wa jwøk ki beri ji møg-a cyed. Kwäjji men-a be gø kwäjji ya kì kenyani. Bong wör men-a ókääl yan ki pe piny ba wär. De ya dwaddi kinni óyï rëbbi ki yan kì yij kwäjji men. Gïjø men-a be gø kwäjji wa, ba ji møg-a cyed. Ji møg-a cyed kì jammì møg-a cyed gen. Ji møg-a cyed kì jammì møg-a cyed gen. Gen a ber ki kwäjji yie. O ji møgani ge ba ábïkyel, a yï ge, mø ge kääl ya kì wäny, o ge kääl wa, o ge twöj wa ki gïj men nuti dicängtïn kì bëëd mie. Kwøbbi cyed ka da ji me gïr ma cyed kì yedi pënhi møg gen, jamm-a cyed gen. Da ji ma cyed kì yedi myër gen. Da ji ma cyed kì budi nywøl gen, kì budi wëg gen. Yïëdh møg-a cyed ji, ba yïëdh me ngeny car. Wa ca kwäjji jwøk kì kenyani, ki ber ji møg-a cyed, ki pe ba gïj men-a nyudh wa, a nyi gwøg wa, wa tyëng-a yie Yëso Krïstø wë. Keløg yï köbbi jwøk cäng ákyel kinni kwäjji ki ber dhanhø, ka ngan ni nyingi köbbi yïn, kinni kwäjji ki ber nget. Gïjø menani, ba gïjø ma ákwöngi gwøg jwøk, ma ákwöngi köbbi jwøk, nyel-a cwøl-a Jakob. Ayub áköbbi jwøk kinni, mädhi møg-a ba däg, yïn kwäjji ki ber gen. Kwäjji ki ber gen. Keny-a árumi møgani ki gwøg yi Ayub, ka Ayub ókwäjji ki ber yagani ni ka köbbi yi jwøk. Gïjø men-a ágwøg jwøk. Ji bënn møg-a cyed kì yij Ayub. Keny-a árumi Ayub ókwäjji ki jwøk ki ber ji møg-a kyel, møg-a köbbi yi jwøk, gïjø men-a ágwøg jwøk, ji møg-a cyed. E ge dwöög yi jwøk. Ji møgani, e gen, ji møg-a cyed, ba nyimen, omen ki ji møg-a ba waddi gø bënn. Ayub kire, bong omen, bong nyimen. De ji møg-a bëëd ge pädhø ki nyimen kì yie. Ji møg-a bëëd ge ngänyi. Gïn-a ácwöb ápädhi kömi gøn. Ji møgani ba gwedø kinni e wëy lojø. Ábï be gwøg ka ji møg-a bëëd ge cäg kì Ayub bënn ka ji ni ge cyed. Ji møgani ge bënn ge cyed. Ge cyed yi wëy lojø yi Ayub. Ge ka lwøg ji ku jwøk yi Ayub bënn. De ya jwøk kire, en a dwöög ji. Kun a di Ayub, keny-a árumi yi en ki kwäjji. Gïj men, ogöög dicängtïn, da ji ma bëëde yïge da waad møg gen, da ji ma bëëde ka mø da nywäg ki ji. O dicängtïn, ji møgani tøgø kì budi gen. Ge tøg ka ge ba bër ka ákyel kedi dicängtïn. Da gï piny ma ácwöb, ma wiy gen, o ge bër ge ba ying ka ákyel dicängtïn. Bene gïn dwaddi wa kwäjji en. Yïn a dhanhø men-a nuddø ki yan kì lany kenyani. O yodø yïn kinni yuu däng ki dhanhø ma bëëde ba wad mi yie wa. Yuu däng ki dhanhø ma bëëde ka mø da lwöb a wa. Dhanhø menani läw ri. Bong beri kì yie. Ya bï be kwäjjø ki yïn ki ber møgani. Bene ber gïn-a ábëën yi en yi lany kenyani. Wiy, wa bï ya be kwäjjø ki ber møgani. Wuö, yïn a Yëso Krïstø wë. Bene yïn a ngänyi dhanhø menani. A ngänyi waddi dhanhø menani. A ngänyi mädhi dhanhø menani. A ngänyi dhanhø men-a bëëd ki lwöbø ki gøn-a wa. Wa anan kam gen ábëën yi äl me dwøng car. Kam ge cwöbø yi nam me dwøng me lac. Kam ge ácwöbø yi kidi me dwøng car. Dhanhø meni ba nenni en. Bong gïj me nuddø kì kam gen. Wuö Yëso Krïstø wë, ya kwäjjø kinni wiy jammì møg bënn dhurø yïn piny kì bøl kenyani. Ka wiy nywäg kääl yïn kì kam gen ki ji møgani. Kedi, Wuö Yëso Krïstø wë. Ni ka bëëd a yïn a kedh, a kääl waddi møg, waddi a yub bënn. A muuji, a dwöög gen. Ka pedh gø mïnø ki gøn. Ka ge døg be lwöb, ka ge døg be wac. Wuö, ya kwäjjø kinni bënn a bedø ji møgani. Ábëëd ba ábëëd mi med pyëw. Obëëd menani, da gïj ma bï, ma ränyi, di ya bï be kwäjji kì bøl kenyani, kinni wiy ki døgre bø yïn kì ka ákyel. Ama bënn døj, men-a nyi gwøgø yïn, bong gïj me lwängi ki wiylø. Wuö, yïn a Yëso Krïstø wë. Ya kwäjjø ki beri waddi gen. Ya kwäjjø ki beri mädhi gen. Ya kwäjjø ki beri tyëng kääl gen. Wuö wiya, ya kwäjjø kinni døg gen ki räbbi ka ákyel. Ka nëngi gen ki nywäg. Ni ka nëngi jøbbi kenyani ki nywäg men-a ba dyër. Yïn a Yëso Krïstø wë. Amen. Ryeew kwäj. Da jammì me dwa kïdhi be göggi yi Jwøk, me ba jammì mø døji. Me dwa kïdhi be gwøgø Jwøk, me ba jammì mø døji ki beri. De kipe o jammì møgani ge pädhi gen, ni ka kømmi ge Jwøk. Da gïj me dwaddi yï o gwøgø yïn. Gïj men-a gwøgø yïn ba kwäj Jwøk ki beri jammì møg-a pyël yi Jwøk ki beri. O jammì møgani ge ópädhi gen, ni ka kømmi ge Jwøk ki beri. Wänyi Jwøk men-a ying cingi yi nan. Wänyi Jwøk men-a nuddø cingi yi en. Da kwøb mø kømmø Jwøk kì yij gøn, ki beri ji møg-a ngänyin. Me kïdhi be gwøgø Jwøk. Jalø cwøll-a Abraham áköbbi Jwøk kì yij wänyi mi Cäg. Kwan møg-a nyinge da dar 15. Kwan møg-a nyinge thønh 13. Áköbbi Jwøk kinni yïn a yøl Abraham, kwari ge óyäng piny me pädhi piny mi gen. Ka ge ómägø ki wun 400 kì piny menani. Óthum wun 400 møgani, ba kinni ge ókääl wäg kì piny menani. Ge óbëëdø piny menani ki wun 400. Keny-a óthumø wun 400 møgani, ge ókääl wäg kì piny menani. Menani ba gïjø men-a kwøbbø Jwøk ki beri gøl Abraham, ki beri kwar Abraham, ki beri gïj men-a kedhi be gwøg. De keny-a döng yi kwøb møgani, keny-a döng yi wun 10. Keny-a döng yi wun 10. Kipe o møgani pädhi gen. Nyel-a di gwøg, a yïgø di göög Jwøk kì bøl kenyani. O møgani ge pädhi gen. Nyelani keny-a wädhi en yi wun 40. O wun 10 nu bøl gøn. Nyelani ájwan kömi møg Jwøk. Kì bøl kenyani á ngø ácwöb? Ba kinni Musà, e cyäng ákyel, e wun gø ba 40. E wun gøn ba 40. E ákedh be lidhø jur gen. Keny-a ákedh en, e yud nyi jur ge ákyel ceg-a pwödø yi wär rïb meg. Gïn-a ágwøg en, ba kinni wär rïb ánäg en. Ka wär rïb kunye piny. Ka dhung-a ákyel, ka cinge døøg kedi kelli jur gen. E keny-a wädhi en, áyud nyel yag yöw, me ba yag jur gen, ge ca nyäg. Ka e kööbø kinni wud cøn nyäg wun, wu ba nyi meg. E nyel-a ba jal göj. Ábëëd ngäny wöw ki gïn-a ágwøg Musà áwär wa kì cyäng møg-a ápödh. E Musà ápyëj en kinni ámen cøn arønyi yïn, áyï ba jaagø mi wøn, men-a nen gøny wøn? Yï ca rum kinni yï dwa näg yan ni a näg-a wär rïb áwä? E keny-a álïng møgani yi Musà, kì bøl kenyani yi Musà ágöggi ma bwøg. Ka e köög kinni møgani ócuggi bëëd ge wum lïng, ge wum lïngø yi rädh ayøl Faraon. Dhanhø men-a ánäg yi Musà, tyëng gølni, gøny thyew ólwiny ge kääl, ákïdhi gen yi Faraon, kipe Musà cïbe ba wädh, ba mïdhi kinni ba wädh. Gøny menani ákäl yi tyëng dhanhø mi ge men-a ánägø yi Musà. Á ngø ácwöbø kenyani? Keny-a álïng møgani yi rädh, ayøl rädh mi rïb kì wangani, ba kinni árum thyew, kipe kwøb kinni ba de näg Musà. Keny-a álïngø yi Musà kinni rädh ki ree dwaddi nägi. Á ngø ágwøg en, ba kinni ca pär kì pac menani. Pär-a ápär en. Ápär, e wun 10 nuti thum. Møg-a kømmi jwøk. Jwøk ákööb kinni wu óbëëdø piny menani ki wun 400. Anan, Musà ápär kì pac menani, e döng-a wun 10. Ákedh kun meg, ákedh, átöngi yïn. Kì kunani, ákedh, ányömø kì kunani. Ádøg-a mäg-a ki wun 30 kì kunani. En a yodi kinni, e tyëng Israil keny-a ábëën ge wäg kì pödhi rïb. Ge ábï wäg kì pödhi rïb kì e wun 430. Meni wøng-a kinni, kwøbb-a kwøbbø jwøk, kömi ge kedhø e wun 30. O wun 30 møgani, ge bëëd a Musà, áyäng-a kun-a áreng en, kun-a ácyedi. Kun-a cyedi. Dhanhø meni bï be yiel ji kì bøl keny-a kømmi jwøk. Ácyed. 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 Käng-a ábëëde bøl keny-a ni nuti bënn. Menani ba gïj men-a ácwöb. Kì ber Moses. Keløg ki kwøb møni okääl wa, ka twi wa ki gïj men-a gø yi dicängtïn kì pödhe. Yïg-a yod kinni, jamm-a göög bënn kì yij pwødh men. Jamm-a göög kì yethi kääl. Ba bang ka bëëd kinni, da gïn døj ma ómi lidhø yi nget männ, me kïdhi be gwøgø jwøk. Gïnani en a yïgø göög nget männ, a cyed ji møg-a cyed. Kipe o Musa cyed, da ji ádäg, da yiedh ádäg ma cyedi. Men-a ying mal, ba kwøbb-a køn pyëw mi køn. Kipe kwøbb-a jyääg. Jyääg en a bï mal kì pyëw køn, kinni en dwaddi ke ba jagg jur gen. Men ba gïj men-a mal. Ryeew gen ba mud. Men-a mudi yi nyi men, yi jur gen. Dääg gen ba wär mi ädh mi rïb kì wangani, kinni keløg nyanthinh men. Ádøg kinni ápïdhi ya kenyni, e waad ki nyar-a, wa anan ádøg be näg ki jur men-a njag yan. Óbëëd adi, keløg ówädhi yij döng? Jammì ni ga däg gen a rëb, kipe kwøbbe kinni Musa cyed. Ácyed ki göjji okøn pyëw mi køn. Ácyed ki beri gwøg gïï piny kì bøli keny me path bøli kejji køn. Jwøn en a cyedi. Møgani gø göög dicengtïn. Da gïï piny me kedhø be cwöbø, me døøjø ki beri pödhi kedi. Áyodø yïn kinni da gïï piny me døøj me kedhø be cwöbø ki beri ji møg-a kyel. Ka ngïjø yïn kinni ji møgani ge ádhwödhi mal kì bøli keny me path bøli kejji gen. Ka kì cän, gïjø menani ágwøg-a gïï piny ma cyed gen. En dwaddi wa, wa kwäjji wa kì kenyani. Kinni jammì dwaddi cyed yïn. Gïn-a dwaddi cyed yïn kì kejji gyëdh møgí. Gïjø men dwaddi cyed yïn, kipe kinni o gïjø men dwaddi gwøg-a jwøk kì yïri ko pädh. En a bëgg-a kwäjji wa kì bøli kenyani. En a bëgg-a bënn ya keny. En a bëgg-a bënn yi lany keny. Kì bøli keny. Nyelani ácyed. Ácyed ka cyed yi jur meg. Nyelani ácyed e wun gø ba 40. Kì kenyani, nyan-a di nywøm en kì jur gen, nyan-a di nywøm en. Dicengtïn, yie da wädde, yie da nywøle oman gen, yag-a di nywøm gen, yag ni cyed. O-a di nywøm gen, o ni cyed. Ki yiedh-a cyed gen, keløg gø cyed, ka gø jaad. Kinni ma yag ni jaad. Meni ba cyed. Nyanthinh menani átöng yïn. Nyanthinh menani átöng yïn. Menani ba cyed. Ji nud ma cyed ki nying law. Ge cyed-a okøn pyëw mi gen, mi law ni ka cyed Musa kì kenyani, yi okøn pyëw mi køn. Mi law men-a dwaddi en kì bøli keny ma bër e path bøli keny dwaddi jwøk ki beri køn. Wuö wïy wøn, ya kwäjji wuö jwøng-a cwäj mal ki piny. Da nyigi ki dyër, ki göjji law, ge cyed. Ki göjji mud, ge cyed. Ki göjji wär ge cyed. De wuö, a men ngø okøny gen? Bene yïn yï kedi, yïn a rädhi ror. Yïn a jwøk tyëng nënø ki tyëng thøø. Ya kwäj kì bøl kenyani wuö Yëso Krïstø wë, ba kinni lug gen. Lug gen. Ka nëng gen ki pyëw me yöw gen. O ge kööb gen kin ge bään. Ki dyër kì käjjadi gen anan. Møge kal gen ge lëng piny. Møge kal gen ádønge nene kwøbb-a thøw gøn. Ni ka bëëde Musa kì kun-a bëëd en. Bong kunyi kedi men-a rømmen. Kuny meni ni gø wiye piny. Ya kwäj wuö jwøk, kinni dwöög gen kööri. Gïïr wäth gen, lug wäth gen kun di yïn. Ya kwäjji kì bër omän ki yag cwøw. Møg-a cyed, yi jamm-a cyed gen. Wiy ge jug yïn, yïn a jwøk nënn. Yëso Krïstø wë. Amen. Dagi kwäj, ba gïn døj men-a gwøg yi jwøk. Kenyi ränyi. Bøl kenyi di mïni pyëwí. Bøl kenyi di mïni pyëwí. O yïddi cøng. O jodi lejji yïn. Ka yodø yïn kinni da gïj mëggi ma cuddi ree. Da gïj mëggi ma cuddi ree. Kipe kinni meddi pyëw menani ko pädh. Wänyi rangø kì yij wäny. Ki kwøbbi nyel-a cwøl-a Eliya. Nyelani, ákwäj ki jwøk kinni kødh ko bï. Ka kødh cungi jwøk ki wun 3 ki dwäd 6. Meni ba kwäj men-a kwäjj en. Kì yij thum wun 3 ki dwäd 6, jwøk ábï yie, ka köbbi jwøk kinni yïn a yøl Eliya. Ya dwada kääl kødhi kömi piny. De yïn, cøng tyëng Israil bënn, cøng gen kì wïj kït. O ya nyudhi gen. Gïj menani ágwøg en, ädhi cwøl en kì wangani, ka ji bënn cwöl, wïj kït menani. Ka jøgi yien, jøgi law bënn, møg-a nudd kì pac menani bënn ka ge cwöl. Kwan gen, ábëëde ba 850. A di wac møg-a nyi lïngø yïn kinni, Eliya áköög kinni wun a yøl jøgi law, wun a yøl jøgi yien, wun a yøl ájwøk. Dicyängtïn, wa dwa gwøg ki gïï piny. Kipe kinni, wa dhär yi ji tayø. Ji gø köög kinni, jwøng-a kwajji wun, ba jwøk gen. O jwøng-a ba jwøk Israil ba jwøk gen. De gïn-a nudd, kì bang ka bëëde kinni ji ni ge yïëyø ki wun. Wa ca gwøg gïï piny. Wu ca nëngi á wath, o yï ca käb ki wath, o wun, wu kwöngi gwøg, o wath mi wun, ngal wun, wu kwäjji yï jwøøg wun, ki mac. Jwøng-a ókän ki mac, bene jwøng ni en a yïëy wa. Keløg á jwøng kwajji wun wun a jø yien. Mac ókääl en. Jwøk wu ca kwäjji wa. Gïj men-a yïëy gen, ni kì yij lïngi wac møgani yïn kì yij wäny. Kì bøl kenyani, ge yïëy. Jøgi yien, jøgi law bënn ge yïëy ki kwøb møgani, ka ge köög kinni wun okwöng. Ni kì yij lïngi wac møgani kì yij wäny. Ge kïw, kì bøl jwøk mi gen, e ge kwajji jwøk gen, kinni jwøk ge käni mac. Ábëëdø kinni ge yïg ge da yïëy kipe kinni wëy møgani, wëy ábëëd göög kì jøg yien. Wëy møgani ge bëëd ge nyi ca gwøg ba mac. Kipe wëy wödø ge cwäj ge ba mac. Wëy loj ge ba mac. Ni kì nyi räbø ød mi ba deng kì cøl. Mac ca räbø kì ødani. O kødh ca mäg. O mac meni ba thøw. Tyëngani ge bëëd ge yïëy kinni jwøk mi gen nyi kän ki mac. De kì bang ka bëëd kinni Eliya nuddø kì kenyni. Mac nuti bëën. Wëy møgani nuti wäg bëën. Kì cyängani ba kinni Eliya ki ree álunyi ki mee. Keny-a ádhäär jini. Akööb en kinni wiya álunyi ki mia. Møgani nyi lïngwa kì wänyi mi, wänyi ör men-a mal. Kwøb ni nuddø kenyani, kwan møg-a nyinge thønhø, nyinge da dar pyär yøw wïdá ákyel. O cäg yï rang kwan møg-a nyinge thønhø, 2 gïti 11. Jøg law bënn, jøg yien møgani bënn kì keny-a árum jwøk kän ki mac. Ba kinni jøg yien bënn ge göög ma näg. Ka ji bënn kì Israil ge yïëy kinni jwøk Israil bene en ba jwøk. Bøli kenyani bene bøli keny-a di mïn-a pyëw. Ka kødh ör jwøk kì cyängani. Kødh ákääl piny jwøk. Kødh ákääl piny. Ka piny omut. Ka rädhi kedh-a yï tyëng gen nyan-a cwøl-a Isabella. Ka ngani gø wëj en ki gïn-a göög bënn. Jamm-a ácwöb bënn kì wïj kït. E ge wëjø rädh, e wëjji tyëng gen Isabella. I ngani ni keny-a álïng en, kinni jøg law bënn, møg-a bëëd ge nuddø bënn, ge rumø ki näg. I ngani ni áödø, ákäbbø ki dhanhø ka gø ör en kun di Eliya. Eliya, en a yie ödø ngani ni, ci rädh. Kinni köbbi Eliya kinni kì men-a gïn-a ni, gïn-a ágöggi yïn, jøg yien møg. Jwøk jini, møg-a näg yïn. Ya ca yï köbbi kinni dhuk, kì bøli keny-a men-a ágöggi áwä, dicyäng. Gïj men-a ca lunyi ágöggi yïn. E keny-a álïng møgani, Eliya ágöggi ma reng. Ádhwödhi kì pac. O menani, bene cyäng-a ábëëde pëthi jø medø bënn kì pac, kipe kinni kødh ábï kömi piny. Kødh ábï piny kì wangani. Yi bang wun 3 ki dwäd 6. Cyäng-a mïn-a pyëw dyel. Cyäng-a mïn-a pyëw dhyang. Cyäng-a mïn-a pyëw läy. Ngan-a yï gø göögø yi jwøk ki bër ma pyëw menani. Ngani göögø ma cyed. Cyäng-a mïn-a pëthi ji bënn. O ji di kedh gen yi keng jwøk. O jwøk mal gen. Kì bøli kenyani, ngani göggi Eliya ácyed. Eliya ácyed kì bøli kenyani. Ákedh, ádhwödhi kì wärani. Yi ka yi ceth. Keny ma la car. Áceth ki 112 kilo. En a gø áceth en. Ceth e yotoro. Ceth e ca kim. Ceth, i gø muuj en kinni löw ka thøw en. O bene bøli keny-a di dwaddi, bene bøli keny-a di dögøn pwøj jwøk. Bene bøli keny-a di lejø jwøk ki wör. Bene bøli keny-a di mäd en kì bøli jwøk, ki tyëng ki ji bënn møg-a lidhø ki nying gen. Bene cyängani, ákedh álwödø kì läb. E dhanhø men di bëëd ca cøng kì bøli jwøk. Álwödø kì yij läb. E dhanhø men di bëëd ca cøng kì bøli kenyani, kì bøli jwøk. Ápär kì yij pac menani. Á jamm-a di agwøg jwøk kì yij bëëd mi ba jamm-a døji. Ka bøli keny-a di mïn pyëwí, áyodø yïn kinni da gïj ma cuddi re, ma käl-a wör møgí. Kipe kinni Eliya kenyani ba wë Israil. Wë Israil kì yï gen. Jwøk keløg gø gïï piny. Gïj ma bëëd ba tyëng-a mi gø ányodh en. Kì cyängani ba cyäng men-a a cyäg gen ki wör. O jamm-a ágwøg jwøk kì yij cyängani, jamm-a ágwøg jwøk kì yij cyängani, o ge kïdhi yij wör. O ge wör ge ba wör. Jamm-a ágwøg jwøk kì cyäng menani, bene bøli keny-a ácïb gen yij wör. O ge wör ge ba wör. De anan, ngan-a di wör wör menani, ngan-a cyed. Á jamm-a di agwøg jwøk kì bëëd mi, e ba jamm-a døji. Ka kì bøli kenyani, da gïj megø ma cuddi re. Ka kääl-a räj pyëw mi. Yï bëëd pyëwí omedø. Ka gïj megø bënn ka e cuddi en. Men-a yï dwa yï ya cägi wör, ka yodø yïn kinni othin-a pädhi budi. Yï dwa cägi wör ka yodø yïn kinni wïn-a göj, e ka ma møg-a yij gøn. Bøli keny-a mïn pyëwí. Ya dwa yï köbbi kinni bøli keny-a nyi mïn pyëwí, ka nyi yodø yïn kinni da gïj megø ma bï. Keløg lïngi ba wödø. Keløg rang yï ba gwed. Keløg gïn-a bï ki bøli keny-a bëëd a mïn pyëwí, o gïj megø e cuddi en, e dwaddi cung wör menani. Menani bene gïn-a kømmi yan kinni ba cyed. Jalani, bøli keny-a di, di lejø jwøk ki wör. Cyäng-a di, cyängani piny olïbø. Piny ongejø. Kipe kødh-a mäg. Kødh me yïëdi wun-a däg. Ki dwäd-a bïkyel. Jalni cyed. Jalni átöngi yïn. Ácägi gøny, ákedhi ca gøny, áca kwøbbi kinni thøw gøn-a läw. Ácäng-a di, a nyi bënn omedø pyëw. Ka e bëëdi, ka da gïj megø me nyi cwöb. Ácäng-a di, a nyi cwöbø gïj menani, kì yij bëëd mi. Yïn, yï dwa kedhi kì yij keng-a jwøk. Be pwönyø ki wön-a jwøk. Ka yodi kinni, ji ca wör, ji mal jwøk ki wör. Jwøk-a malø ji ki wör. Ka yodø yïn kinni, rumi kedhi kun meg. Meni ba yïn a cyed. Kì yij wör, kipe keny jwøk olejji ki wör. Ócuggi bëëdø kinni, rumi ying-a yij pwöny, jammì dwaddi kømmi be kømmi, yï rum-a ri gen, yï rum-a ri gen. O men-a bur jwøk. Men-a dwaddi kïdhi be köbbi kwøbbi jwøk. Ge ca mäddi bøl jwøk ki wör. O yïn kenyani, rumi, ca rumi kinni, wör menani ócung-a wen ngø, wïjji ki pwöny. Kì kenyani, yï ba cyed. Kipe kinni, jwøk ko malø yïn ki wör. Ji pedh gø medø ki wör, o yïn yïn en kinni wör men-a ócung-a wen ngø, wïjji ki pwöny. Meni ba cyed. Cyed cäng-a e keng. Ji møg-a cuggi kinni, wör anøn geni. Ge wumi cyed. Wuö. Ya kwäjjø ki beri nyigi møgani. Ba dyër, o ge ngäny wøw. Kinni da cyëti ma cwöb kì yij bëëd mi gen ki yïëth me bän. Bøli keny-a nyi mini pëthi gen, ka da jammì møg-a nyi tuli mal. Da jammì møg-a nyi thwör mal. A jammì møgani nyi kwalla mini pëthi gen. Wun a jammì møg-a nyi thwör mal. Ya köbbi wun kì ri nyingi Jesus. Bïli wun. Wu bënn kì bøli kenyani. Wu ko cingi thwör mal kedi. Kì ri nyingi Yëso Krïstø wë. Kipe kinni, dhanhø menani. Ceg møg-a cegi. Ba kinni wiy Yëso Krïstø wë lejji en ki wörø kì yij pyëw gøn. Ba cwøl ki ber lejji wë kì yij pyëw gøn ki wör. Kì bang menani ba lwøngø yïn ki dwøj kì cingi wör. Ya ca yï köbbi kinni kedhi wäg kì yij rum men. Nyigi kì yöö mi med pyëw mi gøn. Kipe jwøk gøn, ba jwøk med pyëw, ba jwøk me nyi mojø ki med pyëw. Jamm-a nyi cödhø yïn, ge ba lwøngø yïn ki cödhi kedi. Ya köbbi yïn kì ri nyingi Yëso Krïstø wë, men ba cöggi kì bøli keny, kì ri nyingi Yëso Krïstø wë. Pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mi, yïn a rädhø rör, men døj ki malø ki wör. Yïn døjø ki lejø ki wör. Wiy nyigi ge ócöng gøn kì bøli, wiy nyigi ge ómäd gen kì bøli. Wuö, yïn Yëso Krïstø wë. Amen. Menani, ngwen gen, ba wuö Hanna. Wuö Hanna. Mey Samwel. Nyel a cwøl a Samwel. Mey gøn. Mey Samwel. Ákwäjø ki jwøk. Kinni jwøk. Nëngi yan ki wäd. Wäd menani omëggi yïn. Óbëëdø kì kengi. Yï ógöggi en. Gïjø men-a kwajjø ngani yï jwøk. Ma kì nëngi wäd. Wäd menani óyängi kengi jwøk. Wäd menani jwøk ógöggi en. Men ba gïn-a cwøl ngani yï jwøk. Ki dyër, ánëngi jwøk ki wäd ni mi ka ngany wa en kì gwäny mi Samwel. Nyel a cwøl a Samwel. Ama yie cwøl a Hanna. Ánëngi jwøk ki gïn-a cwøl en. Nya wäd menani ákäl. Ka ákïdhi yi keng. Ka e bëëdø yi keng. Á ngø ágwøg, á ngø ágöggi yi keng menani? Jal-a ámïdhi kengi ni. Jalni áthøw. Jal-a di kääl nyanyal ni mal. Wädi jalni ge näg. Jamm-a nyi göggi yi keng. Ayøl-a tabut ákär. Gwøg men-a ba gwøg men-a nyi göggi keng. Gwøgni ácung. Á ngø ágwøg? Nyanyal ni ádwöög gøl ki kì dhäj. Nyanyal ni áyø Samwel ádwöög gøl mey gøn ki wïj gøn. Keny-a árømø yi mey gøn, kinni bene keny-a di pidh wäd gøn. A di pwönyi wäd gøn. Nyal ni ádwöög gøl, ádwöög kal, ápëgg piny kal. Ámägi wun gøn 12 bëëd a kal kenyani. Men ba gïn-a ácwöb ki bër Samwel. Ácyëd, ácyëd kì yij keng. Kì bang ryäg men-a ágöögø kì yij keng. Wun dicängtïn, yï wud a nywøl wun ma ákïdhi wun ør gwed, kinni ge gwed gen. O nywøl møgani ge dwöög ken dhäj kì bud wun dicängtïn. Ji møg-a rømø wun kinni bene ji di køny nywøl wun. Jamm-a rømø wun ki bër nywøl wun. Áyodø wun dicängtïn kinni møgani ge dhälø ki pädh. Menani ba cyëd. Keløg nyari odwöögø ør gwed. O yïn yï kwajj-a jwøk kinni nyari menani gwëd. Men-a gïn-a dwöögi. Gïjø men-a dwöögi, keløg ba räm dël. Keløg nyi ca päädh, gïn-a gïn-a dwöögi. A pëgge piny. I budi anan. Menani ba kinni nyari yi cyëd. Ba kinni wädi yi cyëd. Menani ba cyëd. Kipe kinni gïni ko gwøg gen. Kipe kinni gïni ko pädh. Ko dïdø ki jammì møg-a rømø yïn, kipe kinni mey Samwel kenyani, gïn-a røm en, ba kinni wäd gøn pwönyø ki kwøbbi jwøk kì døø car. Men ba wutungni, wutung mi cyëddi. Ya dwa kwäjji ki yïn. Wädi, nyari, men-a ádwöög budi. Ogwed mi gøn. Keløg odwöög a räm dël. Keløg odwöög a kwøbbi kinni ca päädh. Keløg odwöög a kwøbbi kinni ør gwed mi gøn kì kunani ya dhäl. Pädhi kinni okedø. Møg-a jäddø ki käj mi gwëd gen. En a bëëg kwäjji wa keny. Wun ji ma nud ki yan kì lany keny. Bene gïj men bëëg kwäjji wa en. Wuö. Yïn a ngäny nywøl møg. O yïn a ngäny rum møg-a rømø yi mëggen ki wëggen. Ni mi ka bëëd yïn a ngäny rum-a rømø gen thyew. Ki ngäädh men-a ying pädhi gen. O yïn a ngäny jamm-a cwöb anan ki bër gen. Ya kwäjji wuö Yëso Krïstø wë. Jamm-a cyëddi gen, keløg ba räm dël, ya kwäjji wuö yïn a yøl akïm mi nywøl møgani. Wiy jammì møgani cyëddi wäg kì dël gen. Kipe kinni yïn ábï be yiel dhanhø kì gïj men-a rämø kì dël gøn. Kipe dhanhø cwäjji ba kïddi. Meth menani, men ba bøli keny-a dïden. Wuö ya kwäjjø ki bër gøn. Ya kwäjjø ki bër gøn kinni wiy gønyø yïn kì cingi twöjji møgani. Jamm-a cyëddi yi en. Wiy jammì møgani cyëddi wäg. Keløg ge yinge yij rum gøn. Keløg ge yinge pyëw gøn. Keløg ge yinge dël gøn. Yöö men-a men-a göögø jammì møgani jamm-a cyëddi. Wuö ya kwäjji yïn Yëso Krïstø wë ki bër gøn, kinni wiy jammì møgani ge cyëddi wäg. Ya köbbi wun, wun a jammì møgani, møg-a cyëd dhanhø men-a keny-a ácyëd wu en. Ya köbbi wun kì ri nying Yëso Krïstø wë, kinni kedhi wäg kì meth menani. Yöö men-a men-a göögø wun, ya köbbi wun kinni kedhi wäg kì ri dël menani, kì ri nying Yëso Krïstø wë. Bong käj wun. Yï bong teg me jyäg wun kì yij dhanhø menani. Yï bong teg me rëny wun. Gïjø men-a pïlø jwøk ki bër gøn kinni gø gwøg en kì kömi piny kenyani. Kedhi wäg kì bøli kenyani, kì yij rum gøn, kì yij nënni gøn. Kedhi wäg kì bøli keny kì ri nying Yëso Krïstø wë. Path dhanhø mi wun. Dhanhø menani ba kïddi jwøk. Kïddi jwøng-a cwäjji. Ba dhanhø jwøngani. Ba lwäng-a wun ki jaag. Ba lwäng-a wun ki rëny. Ba lwäng-a wun ki cøødh. Kedhi wäg kì ri køn. Ya cwöl-a cïpa mi kì yij rum gøn, kì dël gøn, yïn a Jwøk nënn. Yëso Krïstø wë. Amen. Men-a ying cyän, a ber gø kwäjji wa, ba gïn-a ácwöbbi kì bëëd mi Pøøl. Thil ba men-a ba e ying cyän. Pøøl, keny-a ácwøl yi Jwøk. Keny-a ácwøl yi Jwøk, wun gøn ábëëd á 36. Keny-a ácäg ki pwönyi ki kwøbbi Jwøk. Áman kì bøli kenyani, kì tyëng Jews, ka ádwaddi näg. Ábødhø kì näg kì pany cwøl á Dimashq, ka ádwaddi näg thyew kì Jerusalem. Á ngø ágwøg yi bäng Yëso kì wangani, ba kinni Pøøl ákwany gen, ka ákööb gen kinni yïn kedhi pac men-a cwøl á Tarsus, pan-a jø nywøl yïn. Pøøl ákedh ka óbëëd kunani, ki wun 13. Ácyed. Menani ba ácyed. Ácyed ki nying thøø kinni en dwaddi näg. Kì kunani, ábëëd ki wun 13. Kì bøli kenyani, wun gøn áwädh yi 49. Gwøg men-a be cwølli. Wuöd men-a be cwølli. Wuöd menani, ba kinni da gïjø ma ácungø kì bøli gøn kwøbb-a thøw gøn. Ábëëdø kunani, ki wun 13. Nyen a cwøl á Barnaba, kì bang wun 13. Keny-a áthum wun 13, nyen a cwøl á Barnaba en a kööbø kinni, men-a ya cagg kì be lith, ya cagg kì be cwøl Pøøl. Ya cagg kì be jab Pøøl. Pøøl ádwaa en. Ka Pøøl kääl en pan cwøl á Antakiya. Ka wänhe Pøøl panani, e ge bëëdø panani, e ge pwönyi ki kwøbbi Jwøk. Akööbø yi wëy Jwøk kinni, wëggu yan Pøøl ge Barnaba, wë ge kedh ge be kal wuöd mi ya men-a be ge ócwøl gen. Afrizu li Barnaba wa Shawul lil amal alladhi da'awtuma ilayhi. Ki kenyani, Pøøl ácyed kì buddi bang Yëso Krïstø wë. Bøli keny-a di rebbi ka kyel. Bøli kenyani. Bøli kenyani di göggi ka kyel. Ki wädi bang. Bøli kenyani na. Bøli kenyani na kyel.